Assalamu alaikum. Je vous dis grand merci de la confiance. On wawi a yahata ko portooɓe ɓe kite farade dabna. D'ailleurs, hannde, c'est ma journée. Elle a fait ma journée. Ma journée, elle est faite aujourd'hui. Tanti Julde, ombee taw gite mon ɗen. Ombee taw gite mon ɗen. Donc, surprise wona waɗa, waɗee taw ni. Onon kadi fii Allah tan yo mi, en fait, Bata gite an ɗen. Yalla ombee tun. Goɗɗum woni hollugol on. Ombee gite mon ɗen, mi waɗana on surprise. Yee. Min na, na bundo yaaza mi faalaa. C'est pas possible avec elle, je vous jure sur l'honneur. Tanti Julde, waɗee, wi'ee mi yo mi ombu gite an ɗen, mi omba gite an ɗen. Oh, oh. Ɗon laba. Awa, waɗee, waɗee ni, waɗee tun ni, waɗee tun ni, Tanti Julde, fii Allah on kam waɗa on surprise. Yee. A yahay, miɗo gollude, accu mi golla tun. A lanna jooni foogen. Lanna jooni waɗee honno? Lanna jooni foogen. Lanna si wanaa mo hawja. Ah, c'est comme ça. Faut te le dire. Oui, ayo, nene. Vous m'avez dit que c'est la sœur de Tadi Safi. Wallahi, c'est typique. Parce qu'avec celle-là aussi, non, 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 non. C'est pas possible. Elle s'appelle Tanti Julde, originale de Dabola. Je l'aime à la folie. Tanti Julde. E woɓɓe yimmini men kam on. Ɓen na ɓe. Monsieur Soul Canada. Monsieur Soul Canada. Canada, inee Canada. Canada e Canada, ho ko goo. Awa, Canada, problème alaa, jonko to, Monsieur Soul Canada, Canada. Haray ɓe wallitii miskinaaɓe ɓen ka leydi men, moƴƴa no. Voilà. Haray ɓe wallitii moƴƴere amen nden, moƴƴa no. Voilà. Kala ko ɓe yimi ɗen kippi, sago maɓɓe hoolay ko ɓe wallitii mo. Ah, merci bien. Jooni haray Tanti Julde, jaɓee ɗoo téléphone mon on. Oo ɗoo téléphone, woni jonnoo mo. Monsieur Soul Canada nani? Jaɓee ɗoo. E waɗi ka poore ɗoo fii Allah e nulaaɗo on kadi. Ene ko taw ñawunɗo mardi ɗum ɗoo hami adda fii son jango. Haray ka dolloyen ta hoto ko. Awa jaɓee, jaɓee, wela hutaaji, taw. Jaɓee téléphone. Ko peera welataa bandira tawaaka. Bandiraaɓe ɓe tawa alaano ɗon ko ɓe aray ɗoo. Aha. Jaɓee téléphone mon on yo Tanti Julde. Dabola original. Awa. On udditataa ndaaren téléphone mon on? Yee, min mi memaali téléphone haa hannde. On memi non jooni ka? Mi memi. Awa hannde. Udditee non ndaaren ko woni kon nder ton. Voilà. Kono udditen ɗoo ko an faami, min mi faamaa. Ka feeñan neɗɗo no ton jinni harna. Ey, ɗoo wunji numéro mon on. Si mi jonnii non numéro wunjoto. Mi anndaa numéro. Mi anndaa fati numéro. Mi anndaa ba fati numéro. Wooy! Numéro mon ko 622. 622. 77. 77. 53. 53. 08. 08. Fillitee numéro mi nana. Wonaa ko wowaniranno. 622. Min ko seeɗa seeɗa mi janngirta ɗum. Faamon ne. An hiɗa hawjiri wa tuutoyoowo. Goɗɗo waataano. Aduna ko hakkil. Wo dunuya mo kelen ko te dunuya beyla. Inee 622. Inee 622. 622. 77. 77. 53. 53. 08. 08. Lanndi ɗoo numéro mo ko numéro on non na. 622. 77. 53. 08 na. Winndanee yo numéro on jotoɗo nan Tanti. No ɗoo téléphone mon on. Merci, Monsieur Soul Canada, d'avoir pensé à notre maman. Tout de suite. Ina ɗoo, ina ɗoo ko charge ton kon kadi ga. Ina ɗoo. Awa. Ko décharge. Nde on jonna e kawtal ngal charge nan ko maɓɓe ton na. Awa. Ina ɗoo. O yara, hara so goɗɗo inna, allo? Allo? Ça va bien? Haray non ko enen tuddiɗo yewtata ɗum. O, mi jonna kadi woɓɓe goo numéro mo, wara ɓe nodda yo. Awa. Tanti Mariam, partenaire mon Amérique. E ɓe yo addan mi on photoji ɗin naane. Awa. Aron yewta nani. Hay tonton Soul Canada kanko tigi o nodda yo, adduɗo téléphone on. O nodda yo, jaɓee ɗoo. Woy, woy. O yaari ɓe ari ɓe ni, woy, mi addan on jusji ɗin, wo kadi mi sonnan ko ñaameten kon. Ñaamiden ɗoo en ɗiɗo. Mi wara ɗoo. Inno lango kete faala. Eh, ko ɗum ɗoo min mi anndaa. Menen ko men hulawa, ko men, na men tu hunde. Eh? Jaɓee ɗoo waɗani on e mayne. Oh, ñaamu non taw. An hawtee. Fii yo mi accompagne on, si wanaa ɗum min miɗo haari. Habbee man naw nan ɗoo ndiyan soɓɓo. Nan ɗoo no laaɓi. Tuɗee tun Tanti Julde on kadi mi torike on. Ɗaɗo, eh. Jaɓee ɗoo min kadi waɗanon lan mi soodo. Yee. Acciree ni. On lannata ɗum ɗoo mi accompagne. Haray go ñaami. Haray taabe jaati. Ɓe haari. Joɗɗi nga hoore ɓuri. Wala. Jaati yaati ñaami. Mi tu ñama kon. Haalo hiɗi. Waɗi sengo. Waɗira seeɗa seeɗa. Min mi yiɗaa mayonnaise on woni de. Awa ñaamee ɗon Tanti Julde. Ay. E waɗu ñama ko on ko ɗum memmina fu. Mi suusataa mi mayonnaise de. O waɗu non ñama ko on telen ton ka. Accitee, ay, mi ñaamataa woni mayonnaise on Tanti Julde. Wata hulu mayonnaise ka. Mi ñaamataa mi wi'i. Ko a mayonnaise. Tatangeejo ko ɗum si ɗa huli mayonnaise. Tatange ɓe ruta mayonnaise. Anda ñaamete e joora na gooto. Yee! Billahi. Woni ɗoo yontere mi araali kam, on aray ko ono ñini kam yara. Hannde on hannde o yonii la. Ba mi defan tama mi hoɗa. Menen ko ko coloy koy kon ka weeti o mi hoɗa pir. Abani? Venez manger avec nous. Ittani en o koy. Bien. Haɗa addu ɗon ɓira mum haa laaɓa. Anjude mi waɗa on liɗɗi ɗin. Kati yande filmata men ndaaru nokka maɗɗo. Ka filmu ma. Ñaamee moƴƴa bébé. Yaree ɗon yo jus on. Udditee yaree gaa jus on gaa. Kono filmi seeɗa. Ɗum ɗoo ko kuntun bireedi pour la confiance. Fawindira ko ɗara jooɗii ko dille. Uddita jus on ko ƴetta kuntun bireedi. Ɗum tan happiti seeɗa surgo. Woɗi? Ok. Voilà. Goonga ma. Venez manger avec elle. Ñama ko on hon ko jago. Mama, ede, a yiɗanira. Wala la won. Venez faire comme moi, hein. En tout cas, je l'aime beaucoup. On veut même l'envoyer à l'hôpital, mais malheureusement, elle n'accepte pas, elle n'a pas coopéré. Nous avons tout fait, c'est pourquoi on vient auprès d'elle. On passe une moitié de la journée, on partage le repas avec elle, on l'approche pour qu'elle puisse nous aimer aussi. Voir si elle va coopérer pour qu'on l'envoie à l'hôpital. Tanti yo. Dale, yaadu ka lapta. O yahataa. Ko mi gani ɓoggi an ɗum yahataa nokku. On gani yaay? Ah. Mi wiɗi ni. Merci à tous pour la confiance. Encore une fois de plus, faites comme nous, aimez les personnes. Faut jamais rejeter une personne. En tout cas, moi, je l'aime de tout mon cœur. Merci à frère Soul Canada pour le soutien. Nous sommes vraiment de cœur avec vous. Regardez combien de fois elle est hyper contente. Elle partage le repas avec moi et puis ça va. Elle prenait bien soin de vous.